Tránzitu Seguransa Rodoviáriu munisípiu 14 hahú husi loron 1 to'o loron 31 fulan Juñu, tinan 2025, konsege rejistu kazu asidente hamutuk 181 iha territóriu Timor-Leste. Husi kazu 181 ne'e, kazu ema mate na'in 10, kanek todan 35, kanek kamaan 193, maibé husi kazu hirak ne'e, kazu rua mak hetan ona prosesu finál, ba iha prosesu tribunál iha kazu 10. Sei iha prosesu nia laran iha 102, rezolve nivel infratores iha 67. Aproveita oportunidade ba iha loron ohin ne'e, dia 7 de julho de 2025, hakarak atualiza dadus asidentes ne'ebé maka Polísia Nasionál Timor-Leste, liuhosi Diresaun Tránzitu Seguransa Rodoviáriu, ba iha 14 munisípiu. Portantu, hahú husi dia 1 de junho até dia 30 de junho de 2025, kazu ne'ebé maka rejistu iha fulan ida nia laran ne'e, hamutuk kazu 181. Husi totál kazu 181 ne'e, ema lakon vida maka hamutuk na'in 10, kanek todan maka iha 35, no mós kanek kamaan hamutuk 193. Husi kazu hirak ne'e, Diresaun Tránzitu Seguransa Rodoviáriu rekolla, rekapitula kazu sira-ne'e hotu. Ba iha prosesu finál maka iha kazu rua. Prosesu ba tribunál maka kazu 10. Sei iha prosesu nia laran maka kazu 102. Rezolve a nivel infratores maka hamutuk kazu 67. Husi kazu asidente hirak ne'e, Diresaun Tránzitu Seguransa Rodoviáriu nia haree estatístiku envolvimentu asidentes ne'e, kontribuisaun maka'as ba fatór ema ne'e maka kuaze 100%. Fatór veíkulus la iha, fatór dalan mós la iha, no mós natureza. Portantu, kuaze ke 100% ne'e kontribuisaun komportamentu ema. I hakarak atualiza mós katak asidentes ne'ebé maka hahú husi Janeiru to'o ba iha Juñu ne'e, ita totál hamutuk 562. Husi 562 ne'e, neste momentu, hahú husi Janeiru mai to'o iha Juñu ne'e, ema hamutuk lakon vida ne'e maka 22. Kanek todan maka 86. Kanek kamaan maka 591. Husi kazu hirak ne'e, husi Janeiru to'o Juñu ne'e, ita hetan kazu finál maka iha kazu sia, deskulpa, kazu neen. Prosesu ba iha tribunál maka kazu 19. Sei iha prosesu nia laran maka sei iha kazu 306. Rezolve a nivel infratores ne'e iha kazu 231. Husi hirak ne'e, fatór ne'e maka kontribui maka'as maka fatór umanu nafatin. Husi Janeiru mai to'o iha Juñu ne'e, fatór umanu maka 90%, i veíkulus maka 5%, no mós fatór dalan maka 5%. Ita husik fali husi asidentes, ita bá fali iha atividades pasa revistas. No husi rezultadu husi sweeping ne'ebé Poltrans halo durante fulan Juñu nia laran, tantu iha nasionál no iha munisípiu 14 konsege hatama reseitas ba kofre Estadu hamutuk dolar 76.132. Reseitas sira-ne'e, munisípiu Dili okupa primeiru lugar ho reseitas hamutuk 17.000, Baucau iha 9.900, tuirmai mak Diresaun Tránzitu Seguransa Rodoviáriu Nasionál hatama reseitas 8.931, depois husi munisípiu Ermera 7.908, ikus liu husi Likisá hamutuk 5.000 resin. Enkuantu totál reseitas fulan Janeiru to'o fulan Juñu tinan ne'e, Tránzitu konsege hatama reseitas ba kofre Estadu hamutuk 396.731 dolar amerikanu. Inklui mós sirkulasaun transporte ne'ebé tama iha fronteira Batugade, Motamasin, Sakato no Oesilo. No husi sirkulasaun transporte tama no sai iha fronteira haat ne'e, Diresaun Tránzitu Seguransa Rodoviáriu konsege hatama reseitas ba kofre Estadu hamutuk 16.234 dolar amerikanu. Totál reseitas husi fronteira haat husi fulan Janeiru to'o fulan Juñu tinan ne'e hamutuk 111.490 dolar amerikanu. Enkuantu totál taxa no reseitas ne'ebé diresaun ne'e hatama ba kofre Estadu iha fulan neen nia laran hamutuk rihun atus tolu atus hitu tolunulu-resin-ida dolar amerikanu. Iha fulan ida-ne'e, Diresaun Tránzitu Seguransa Rodoviáriu inklui tránzitu 14 munisípiu, ita konsege hatama reseitas ba Estadu ne'e hamutuk 76.132 dolar amerikanu. Husi númeru ne'ebé maka ha'u mensiona, munisípiu de Dili maka okupa primeiru lugár nafatin, maka ho reseitas hamutuk 17 mil, por volta de 17 mil. Tuir fali maka husi munisípiu de Baucau, ne'e maka konsege hatama reseitas ba Estadu hamutuk 9.900 e tal. I tuir fali terseiru maka Diresaun Tránzitu Seguransa Rodoviáriu maka konsege 8.931 dolar amerikanu. I kuartu lugár okupa husi munisípiu de Ermera. Parabéns, komandante munisípiu de Ermera. Ne'ebé maka konsege hatama reseitas 7.098 dolar amerikanu. No mós ikus maka munisípiu de Liquiçá, ne'e maka 5 mil e tal. Portantu, iha munisípiu haat no mós Diresaun Tránzitu, sementara iha topu husi 10 besar, lima besar maka ita atualiza ne'e. I tuir fali hakarak atu informa ba públiku mós katak, hahú husi Janeiru mai to'o iha Juñu ne'e, Polísia Nasionál Timor-Leste, liuhusi Diresaun Tránzitu Seguransa Rodoviáriu, ita konsege hatama reseitas ba iha, liuhusi atividade ohin ha'u mensiona ne'e, 14 munisípiu, ita konsege hatama reseitas ba Kaixa Estadu ne'e hamutuk trezentos mil, novecentos e seis, 731 dolar amerikanu. Ne'e hahú husi Janeiru mai to'o ba iha Juñu. 396.731 dolar amerikanu. Liana iha Batugade, Suai iha Motamasin, iha Sakato no mós Oesilo. Husi sirkulasaun ne'e, iha fulan ida-ne'e, ita konsege hatama ba taxa ba Estadu ne'e, hamutuk 16.234 dolar amerikanu. Husi totál fulan ida-ne'e ita konsege hatama taxas i reseitas ba Estadu ne'e hamutuk 92.300, 300 e tal ba iha taxas i reseitas ba Estadu. Agora, ita hakarak mós atu atualiza katak husi fronteira haat ne'e, iha Janeiru mai to'o iha Juñu ne'e, i sira konsege hatama taxas ba Estadu ne'e hamutuk 111.490 dolar amerikanu. Totál husi taxas no reseitas ne'ebé maka tama ba iha Kaixa Estadu ne'e, nia ho nia totalidade maka ita bele tau hamutuk 396 ribu 731 ne'e, aumenta tan ba iha 111 ribu ne'e, 490 ne'e, ita soma hamutuk maka ita konsege hatama ba iha taxas no reseitas ba Estadu. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.